Аҟәа ахәы ԥшӡақәа руак аҿы игылоуп аԥсуа ҵарауаа академик Сергеи Зыхәбеи аетнограф, аҭҵаарадыррақәа ркандидат Елена Малиаԥҳаи рыҩны. Ақалақь ишазааигәоугьы, араҟа аҳауа уамашәа изҩыдоуп, аӡыхь еиԥш унахәаны иужәыртә еиԥш ицқьоуп. Еицырдыруа ҳфольклорист ду ишҳаиҳәаз ала, 54 шықәса рышьҭахь араҟа адгьыл аиураҿы дицхрааит усҟан Аԥсны аиҳабыраҿы аус зуаз аԥсуа патриот ду Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырба. Иара убысҟан инаркны, 10 шықәсала аҵарауаҩ ихатәы ҩны аргылара даҿын. Абри ҳзыҩнатәоу аҩны зеиԥшроу ббоит, аха абри ихабҵом. Абарҭ снапқәа рыла абас ишьҭыхны, хәынтә еиҵамкәа ишьҭысххьеит. Аԥслымӡ заҟа цыра амоу здыруазар ҟалап. Убыс анышә ишызжышыз абра бӷацамкырашәа иҟоуп, ақалақь иалганы иҟоуп, амҩагь бзиам, ихароуп. Шалуа Днышь-иԥа Инал-иԥа дысхыччон, уҩны ҟауҵахьоума. Шалуа Днышь-иԥа, аҩны злаҟасҵои, аԥара сымам, аҟаҵашьа сыздырам акгьы, ҳа-ҳа-ҳа, дыччон. Исзымдырӡо, абра агәылацәа, агырқәа, значит, инылаҩеиуаз, егьиуаз, иааган, абри ас иҟаҵатәуп рҳәо, ас иҟаҵатәуп рҳәо, садыԥсылаха абри аҟаҵара саҿын. Уажәы ахәыҷқәа иргәаԥхоит, рыԥсынҵры друхаат, смаҭацәагьы иргәаԥхоит. Аҩнаргылараҿы, аҭаацәа рныҟәгараҿы, аиҳабы-аиҵбырбараҿы, иара арҿиара усаҿгьы, абар уажәшьҭа шәышықәсабжак иагьагымхо уи дарӷьажәҩан дивагылоуп иԥшәма ԥҳәыс Елена Михаил-иԥҳа Малиаԥҳа. Убри зегь рҟны абри аԥҳәыс даара иӷәӷәаны дсыцхрааит. Лареи сареи аҭаацәара ҳаналалаз усҟан инагӡаны иҟаӡамызт. Уи ашьҭахь ара аџьабаақәа рацәаны иатәуп, лџьабаақәа адуп. 5 шықәса ракәын Елена илхыҵуаз, лаҳәшьеи лареи ран илыманы, Естониа аҳҭнықалақь Таллин аҟнынтәи раб иҩны ахьгылаз Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭа ашҟа ианааз. Елена лаб Михаил Малиа дафицарын, асовет аруаҩын, иҭаацәа иԥсадгьыл ахь идәықәҵан, иара аибашьра мца далагылеит. Аацоуп Лена хәыҷы раԥхьаӡа аԥсшәа ахьлаҳаз, иара абраҟоуп иахьылбазгьы анаҩс лырҿиаратә ԥсҭазаара зегьы ззылкыз аԥсуа милаҭтә цәамаҭәа. Аԥсны абзара ыҟоуп, абзара ыҟоуп. Хыблагьы ҳаргон ахәыҷқәа усгьы, уажәыгьы ус иҟарҵоит, аха ԥаса еиҳа иргон ахәыҷқәа, ргон. Ак ҟарҵозаргьы, иныҳәозаргьы, ихныҳәоз инаргон, в общем, ахәыҷқәа цәгьала инаргон. Уажәеиԥш иҟаӡамызт. Еиҳа иӷәӷәаны аԥсуара рылаҵәаны иҟан. Зегьы избоз игәныскылон уа, исхашҭуамызт. Нас амашәагьы избон, избан акәзар, уаанӡа срышьцылаӡам, санықәшәа нахыс избозар, усҟан даҽакала сахәаԥшуазар ҟаларын, аха уи усҟан сара аӡәы исирҵәозшәа, учительк сышьҭахь дгылазшәа абас сахынаԥш-ааԥшуаз иахьабалакгьы, аԥсуа маҭәа уҭахызар, пожалуйста, аҩны аурҳал, акадыршәыла, ампахьшьқәа, амаҭәа. Елена Михаил-иԥҳа гәыблыла дылгәалалыршәоит лаб иаҳәшьа, уи лнапкымҭақәа роуп лара амилаҭ маҭәеи аԥсуа напҟазареи рышҟа дхьазырԥшыз. Аԥсуа маҭәа иахьабалакгьы иҟан, ну, аҩнымаҭәа, аҩнымаҭәоуп еиҳарак иҟаз. Агьи адәнымаҭәа, уи адәахьы излацоз, излаауаз, урҭ хазын, урҭ еиҳа имаҷын, конечно. Избан акәзар, зегьы егьрымамызт, усҟангьы аҟаҵара иаҟәыҵхьан. Амала сара саб иаҳәшьа, Екатерина Малиаԥҳа, даара илҿысҵааз рацәоуп. Избан акәзар, иҟалҵаз рацәан, уа иҟан, иҵәахны илыман. Аԥсуа ӡӷаб хаҵала данцоз азыҳәаны уи илырхион. Уа лани лаби, лаб иаҳәшьцәа, в общем, зегьы иаалыкәыршаны илдырҵон аҟаҵашьа, аԥашьа, асышьа, арԥшӡашьа, арԥшӡашьа. Уи аҳаҭыр ақәырҵон цәгьала. Баша, баша мацара, баша уажә уиаҟара рыҽшадырԥшӡом, усҟан рыҽшадырԥшӡом. Елена раԥхьа Аацы аурыс школ дҭан. Усҟан аԥсуа школқәа дыркхьан, аурыси ақырҭуеи школқәа ракәын иҟаз. Анаҩс, Аҟәатәи аԥшьбатәи аҭыԥҳацәа рышкол даналга, гәыԥҩык аԥсуа ҿарацәа дрыцны лҵара иацылҵеит Қарҭтәи ауниверситет Кавказтәи аҟәшаҿы. Уи қәҿиарала далганы Аԥсуа институт аҿы аусура даналага ашьҭахьоуп хықәкыла аԥсуа напҟазара аҭҵаара лнапы аналалк. Анаҩс иҟан аспирантура, акандидат диссертациа ахьчара. Убри аамҭазоуп аҵарауаҩ қәыԥш, абаҩхатәра ҷыда аазырԥшуаз афольклорист Сергеи Зыхәбеи лареи рыԥсҭазаара анеиларҵазгьы. Аԥсшәа ахьхьаҳәа исзырҵаз руаӡәы иоуп. Избан акәзар, ақыҭақәагьы рҟны уа саҳәшьа ду уа даҟан, егьи сынхацәа ҟан, егьи уагьы сынхон, егьи, аха Ари сара ҳанеиднагала, сҵара, аԥсуа бызшәа ҵара иаҳа имариахеит, избан акәзар, есымша ԥсышәала ҳцәажәон, ԥсышәала, урысшәала аҳәара саналагалакгьы, ԥсышәала иҳәон, нас ԥсышәала сцәажәо салагон. Сергеи Зыхәба, сыԥшәма иоуп ҳәа сҳәар сыԥхашьаӡом, сара сырҵаҩы иоуп ҳәа сҳәаргьы сыԥхашьаӡом. Сергеи Лад-иԥеи Елена Михаил-иԥҳаи рҭаацәараҿы еснагь аԥыжәара змаз агәыбылреи аҟәыӷареи гәаартыла аизыҟазаашьеи ракәын. Иахьагьы араҟа гәахәарыла иргәаладыршәоит ҿыц аҭаацәара иалалаз, аԥшқа дызмаз Елена аекспедициахь лԥа хәыҷы Даур длыманы дышцоз. Усҟан ланхәагьы ахәыҷы ибаразы длыццон. Инал-иԥа дсыԥхьан, ус иҳәеит, аекспедициахь ҳцоит, иҳәеит, бҽазыҟаҵала ҳаца, иҳәеит. Аекспедициахь сызлацои, Шьалуа Денисович? Сызцаӡом, избан акәзар, аха аԥшқа дсымоуп, ижәдыруеи, амза ихыҵуеит, амза изхыҵуа дабоуго? Ну, Гәдоуҭа ҳцеит. Сергеи уа дсыцхраауан, иан, сара, ахәыҷы ихаҭа. Ланхәа длыцны аекспедициаҟны дцон. Аа, аекспедициахь сцон. Елена Михаил-иԥҳа еизылгаз аматериалқәа реиҳарак Аԥсуа музеи аҿы иҟоуп. Иҟоуп урҭ Москвеи Санкт-Петербурги рмузеиқәа рҿы. Сахьцазаалакгьы ақыҭақәа рҿы еизызгон аматериалқәа, дара рхаҭақәа. Исырҭозар. Исызымҭозгьы дыҟан. Аха имаҷымкәагьы исызҭоз ыҟан. Убри наганы амузеи аҟны исҭон. Иҟасымҵоз убриоуп. Абри Елена Малиа еизылгеит ҳәа иҟасымҵаӡеит. Егьанӡам ус. Егьанӡам. Иара дара рҟынгьы иным, сара сҟынгьы иным. Аԥсуа ҟама, ахҭырԥа, акәымжәы, акаба, аҩнымаҭәа, амаҭәаҿы аԥсуаа бзиа ирбоз аԥшшәқәоу ҳәа излацәажәоз маҷмызт уи аҽны сасра Елена Михаил-иԥҳа илҭааз аетнограф Марина Барцыцԥҳаи лареи. Абри аҩычара шәымҳәеи, ацәҩычара мҳәеи, аҩычара, украшение, убысҟан амаҭәа ибзианы иҩычан, хьыла, раӡнылагьы. Убригьы шԥаҟаз, убригьы қәрала аҽаԥсахозма? Аиеи, конечно, иаҽаԥсахуан. Аԥҳәыс лҟны акәын иаҳа иаҽаԥсахуаз. Аԥсуа ахаҵа имаҟаҿы аҽаԥсахуан, даарада. Абри арԥшӡага иатәуп ҳәа ирԥхьаӡоз, иажәыцԥхьаӡа иамырхуан. Зегь реиҳа иаҳа бзиа ижәбо шәышәҟәы, шәыстатиа, шәматериал арбан, шәызхьымӡакәа еиҳа иҵегь иҟашәҵар ишәҭахқәаз? Ари адагьы иҵегь шәымами, уажәы ишышәҳәаз еиԥш, древо жизни, аритуалқәа рацәаны ишәыман шәара. Аныҳәарақәа ирызкны шәымами, астатиақәа шәымоуп. Ари ацәымзаркра, ашьамаҟа изкны цәгьала ибзиоу астатиа шәымоуп. Да, уигьы древо жизни. Ҟалахьеит, аиеи, уигьы, уи древо жизни иадҳәалоуп. Иадҳәалоуп. Иаҳа шәгәы ззыбылуа арбан, шәызхьымӡаз ҳәа шәгәы иалоу арбан атема? Сызхьымӡаз ара џьаргьы инӡам. Амала, Ахьӡқәа шәҳәар. Ахьӡқәа, ишәҭаху атемақәа, ишәҭахыз, ижәҩыр ишәҭаху. Исҭаху атемақәа, атема, может быть, даже словарны ҟасҵар ҟалоит, иаҳа еиӷьыз акгьы ала. Елена Малиа-ԥҳа раԥхьатәи лышәҟәы «Аԥсуа жәлар рҟазара» ҭыҵит 1970 шықәсазы. Уи лкандидат диссертациа иазкыз атемала иҟаҵан. Анаҩс иҟан акымкәа-ҩбамкәа акьыԥхь збаз лышәҟәқәа: «Аԥсуа маҭәа арԥшӡагақәа», «Аԥсуа маҭәа» уҳәа убас егьырҭгьы. Елена Малиа лышәҟәқәеи уи еизылгаз, иҭылҵааз аматериалқәеи рылоуп иахьа аԥсуаа рмилаҭтә ҩнымаҭәеи рцәамаҭәеи аҭоурых злаадыруа. Абыржәы аԥсуа институтны инблоз убасҟан иблит дара ирацәаны. Аибашьраан. Аибашьраан. Шәара шәматериалқәа алаблит. Сматериалқәа ҩ-альбомк алаблит, ҩба. Идуун, акыр идуун. Зны-зынла абыржәы сазхәыцуан, даҽа хәҷык сыԥсы ҭазар, иҵегьы ҟасҵар ҟаларын. Да. Убас ҟасҵо, да, сгәы издырқәо. Шәгәы зыбылуа. Сгәы зыблуа акы, ҩба исҭахуп, агьырҭгьы ирдыруазар сҭахуп. Аԥсуаа зегьы ус ҳгәы иаанагоит, аԥсшәа ҳдыруеит, ҳалгеит шьҭа. Ус иҟаӡам. Иузымдыруа рацәахоит, акы уналагалагьы. Убри уҵароуп, агьырҭгьы ирауҳәалароуп. Лчымазара иахҟьаны адәахьы анҭыҵра зцәыуадаҩу Елена Михаил-иԥҳа шьапысгьы бласгьы иахьазы илымоу, зегь раԥхьаӡа лыԥшәма иоуп. Уи иҭахуп акыр шықәса иазлырхиоз альбом аҭыжьра ашҟа ирласны идәықәылҵар. Уи исҳәоижьҭеи нбатәиу, баргьы ибҳәоижьҭеи акыр ҵуеит. Аха усҟан ибҳәоз шеилыскаауа иоуп. Абри аԥштәқәа еиԥшны иҟабҵарц, аиқәаҵәеи ашкәакәеи мацара акәымкәан, аԥштәқәа рыманы иҟаҵатәуп. Аԥштәқәа рзыҳәан макьана аус адуларатәуп. Избан акәзар, Уажәы баргьы, да, избан акәзар, уи уадаҩуп. Уадаҩуп, уадаҩуп. Аԥхьажәа хәыҷыкгьы ҩтәуп. Аԥхьажәа почти ҩны иҟақәоугьы схы иархәаны иҟасҵоит. Егьи абжьарак, уажәы сышәҟәқәа ҳдыргәыӷит, акыр ҵуеит ҳдыргәыӷуеижьҭеи, аԥсуа институт аҿы иаҿуп, ишьҭеи акыр ишьақәырцалахьеит, х-томк ҟалап ҳәа, ҟарҵап ҳәа сгәыӷуеит. Аԥхьа томк акәыз џьысшьон сара, нас аӡӷабцәа, аҷкәынцәа иара изкьыԥхьуаз, агьиуаз ирҳәеит, томк, ҩ-томк иазхом, х-томк ҟалароуп, ҩ-томк аурыс бызшәала иҟалоит, идухоит, ахԥатәи атом аԥсышәала иҟалоит, иаҳа имаҷхоит. Елена Михаил-иԥҳа лыҭҵаарадырратә баҩхатәра инаҷыдангьы, уамашәа згәы ҭбаау, иҳалалу, аҭакԥхықәра ду злоу, аҭаацәара зегьы бзиабарала еидызкыло уаҩуп. Уи ланхәа данычмазаҩха, шықәсыла дылбон. Аибашьра ашьҭахь лыԥшәма игәы аныбааԥсха, Маиҟәап 10 шықәса инарзынаԥшуа анхара аниқәшәа, Елена Михаил-иԥҳа лымчқәа, лыԥсҭазаара зегьы лхаҵа игәабзиара иазылкит. Усҟан лара лхаҭа лгәабзиара даара ишуашәшәыраз аӡәгьы издыруамызт. Лхы-лыԥсы зегь зызкыз лыԥшәма иакәын. Иара изоуп сызцаз, избан акәзар, сицхраауеит, игәы сышьҭарым, амала иара игәы ӷәӷәоуп уи ала. Сара сгәы иаҳа ицеит. Уажәы ари аврач сангәалҭоз лҳәеит, ну, лҳәеит, сара уамашәа избоит, лҳәеит, абранӡа шәахааизгьы, лҳәеит. Избан акәзар, сгәы сыхьуеит цәгьала, сгәы шьҭа хара ицом. Ааи. Хара ицом. Са счымазаҩуп ҳәа аӡәгьы изаӡом. Избан акәзар, сшычмазаҩугьы зегь ҟасҵон. Сшычмазаҩугьы саргьы иан дызбон. Дычмазаҩны даарган, са даазгеит. Са сахь шәаала ҳәа ласҳәеит. Са дызбон. Имӡакәангьы ишәасҳәоит, адоктор диссертациа 30 шықәса раԥхьагьы иҩны илыхьчон лара. Аха иҟалаз иоуп, саб дыԥсын, сан арахь аагатәыс дцоит, уи дылбар акәхеит. Дычмазаҩ ӷәӷәахеит. Ахәыҷқәа рааӡара уадаҩхеит. Лан ҵабыргны дҳацхрааит, егьит, аха дҳацхрааит, аха зегь дырроуп, ахәыҷқәа рбарагьы имариамхеит. Абас ҳаибарххо, иахьа уажәраанӡа ҳааит. Иҟалҵаз аҟара хәба ҟалҵон, ианеиҵаха, адиссертациа ҳәа изышьҭоугьы, адиссертациа зынӡа, Кожинов, ус иагаҩы иҟаҳәо, Кожинов зынӡагьы имыхьчаӡеит, аха ҵарауаҩ дууп, уи аԥырхагаӡам. Лусумҭақәа мышкызны, уажәы аӡәгьы игәхьааигӡам урҭ, издыруеит, аха мышкызны ихәарҭахап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи сара сыԥшәма лоуп ҳәа исҳәом, дахьҵарауаҩыз ауп изысҳәо. Ари аҩнаҭаҿы мал хадас ахааназгьы иҟаз ашәҟәқәа ракәын. Иахьагьы Сергеи Зыхәбеи Елена Малиеи рбиблиотекаҿы иҟоуп уарла-шәарла иуԥымло иуникалтәу ашәҟәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы имаҷым аԥсуа фольклори аԥсуа литературеи рыҭҵаара иазку академик Сергеи Зыхәба иҩымҭақәа. Урҭ акык-ҩбак афольклорист Марина Барцыцԥҳаи сареи ҳамҭас иҳауит автор иҟынтә. Елена Михаил-иԥҳаи Сергеи Лад-иԥеи ҩыџьа арԥарацәа еиҵарааӡеит. Аиҳабы Даур дҵарауаҩуп, декономиступ, дынхоит иахьазы Урыстәыла. Аиҵбы Зураб иани иаби ргәыӷырҭа иоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианналага инаркны иаанҵәаанӡа иабџьар кны аӷа диҿагылан. Уи аамҭа зегь реиҳа иуадаҩын ани аби рзы. Аиҵбы ауниверситет дҭан, ахәбатәи акурс аҟны дыштәаз ауп аибашьра шалагаз. Ианалага асааҭ 10-11 азыҳәан гәыр-гәыр-гәыр ҳәа, ара хәыҷык ихароуп, аха атанкқәа рышьҭыбжь ҳаҳаит. Арҭ сгәылацәа зегьы сыкәыршаны дара ракәын. Бызшәагьы сымдыруеи, ҳара ҳтәқәа ааит, ҳара ҳтәқәа ааит ҳәаны еиларԥсеит. Аха макьана сара аӡәгьы дыслакьысуам. Иара Зураб ихьӡуп, сеимаақәа сышәҭы, срубашка сышәҭы, сблуз сышәҭ, сцеит иҳәеит. Ус ҟамҵан, абааԥсы, уаангыл, иҟалаз еилаҳкаап, 89 рзеиԥш иааилалазаргьы еилгап ҳәа сгәы иаанагеит, бызжьом. Амц сҳәом. Сшьамхы арсны, ахаан иҟасымҵаз, сшьамхы арсны, абас снапы икәыршан дыскит умцан ҳәа. Мамоу, иҳәан, шәаргьы шәаанымгылан, иҳәан, дҩасԥырҵын ддәықәлеит. Са сзымцеит, абнанӡоуп сахьыннеиз, ари дӷьаҵәыӷьаҵәуа дишьҭаланы, иара илас дцон лара, дишьҭаланы ацҳа шкәакәа аҟынӡа инеит. Уи аннеи, анҭ ақырҭқәа абри рмаҟа нахыс аҩада иҟьантаз-сыҟьантазӡа игылан, аха даргьы ирҟьа-иршьҭа рзымдыруа иҟазар акәхарын, знык иҩны далагеит, аха дазықәымсит, ашьҭахь иблаагьы дықәсын, ари дҵәыуо арахь дхынҳәны дааит. Ахы инаркны аҵыхәанӡа. Уи акәымкәаны, 78 рзыҳәан амни Гал ианеибашьуаз. 98 рзыҳәан, хымш-ԥшьымш ианеибашьуаз. Убрантәи данааи, иара ацәажәара иаҟара бзиа ибаӡом. Данаа, абри еиқәа абра ибылны иҟан. Абри ишьапы аԥслымӡ, асыԥ иаганы иҟан, асыԥш ныҟәо. Егьи, иԥаҵагьы нагьы, ԥшьымшла. Рацәак иҳәомызт, егьиуамызт, аха убыс иҳәеит, баба, иҳәеит, амна аибашьра ду аныҟаз аҵкьыс еицәан, иҳәеит, убраҟа, иҳәеит. Ажра ҳҭагылан, иҳәеит, аӡы ннагьы. Иара гыруа ҭакәажәык лыбӷа архәан дибазаап, дрыцҳаишьаны лнапы кны наҟ доуижьҭит. Ақәҿиарақәа ҵәыуон ибан, иахьҭакыз ирыцҳаишьаны иоуижьҭзаап, иҩызцәа ашьҭахь иара иааин исарҳәон. Уи ашьҭахь иара Кәыдрытәи анаҟангьы убрахь дымцар имуит. Умцан, сҳәан, уеибашьит, иузхоит, сҳәан, мама, иҳәеит, абас снықәлоит есымша, иҳәеит. Ахаҵа-ԥҳәысгьы еиԥшымкәа иҟоуп. Ари дысзыцхраауаз сгәаҿы издыруан ианакәзаалакгьы. Уи сызхәыцӡомызт. Издыруан иареи сареи ҳаӡәыкны ҳшыҟоу, ҳшеицхраауа, иара ҳара ҳус аҟынгьы, ҳара ҳахьеицугьы уи цәгьала, цәгьала иухәо атәарах анынаҵҟа, акаамеҭ унақәшәалакгьы убриоуп еиҳарак иухәо. Аӡәы узықәгәыӷуа дуцны, уиқәгәыӷны умҩаԥысуазар, убриоуп разҟыс иҟоу. Сергеи Зыхәба инапала иргылаз ари аҩнаҿы ҩ-ҭаацәарак, уажәшьҭа еиҳаби-еиҵби, хаби-ԥарак аџьџьаҳәа аныҳәаҩ ихы рыдиныҳәартә еиԥш инхоит. Хьаас ирымоу зааԥсарақәа зыхьӡаз аиҳабацәа ргәабзиароуп, аха аламыси аҟәыӷареи аҳра ахьыруа ари аҩнаҭаҿы игәазырҳагаха ирызҳауеит Зураб ихәыҷқәа Саиди Сабини, урҭ андуи абдуи рхьаақәа зегьы рхазыршҭуа ргәыхәшәқәа роуп.